Woi, Robi, Robi. Robi PA. Ba, korek itu. Nah, ini kenapa? Ba, kita lah, bro. Kita ya. Mantap itu. Neka goyang lah. Boleh tayo. Tae lite ne kaung kaholes. Tae lite asi-asi ong kaholes. Oi, kisa. Ini sekarang lebih boleh Jahat dah. Ada pasti re inta. Iya. Percaya, woi. Terima kasih. Oi. Toe. Toe. Kodong. Tenang, tenang. Inung kim hau tanam. Kakui dijaga. Ini sambung ya. Hah? Ini sambung ya. Sambung. Itu yang sambung ya. Hah? Sambung ya. Ini. Sambung. Ayo, terus. Iya. Ini Neka lelo oe. Oe, neka mata mo oe, neka lelo oe. Student kuliah. Cama. Orang Nabi Allah, nama dia, ya. Terus ya. Orang itu. Nah, becu agak toko gitu kok. Nadi. Apa, oi? Cek sayuran. Nadi, Nadi, Nadi.